Ni ko gbakalɛ wa. Na mi ko dzi bɛ ni. Oni, a ko ni ki ọdaye. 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 Oni a ko mi se. Ọdaye o, baba, awa n kalẹ fẹ o. Ọdaye o, awa n kalẹ fẹ. Na mi ko ji bẹ ni. Ọdaye o, baba, awa n kalẹ fẹ o. Ọdaye o, awa n kalẹ fẹ. Ọmanẹ ka tso Setan ka mu bẹtẹ fa. Ọmanẹ ka tso Setan ka mu bẹtẹ fa o. Ọdaye o, awa n kalẹ fẹ o. O ya, ni alagbe ko si da. Awa si da. Ala ma fili. Ɛ gbɔ ya. Ndendɛ, o wa ni a ko mu ni tsi ka nyi Ɔɖaye, o wa ni ka mu ni ka n gbakalɛ, dza. Nŋwe Ɔɖaye ni kan wa, Orin ŋa, a fɔ ni Ɔɖaye naa ti wa nu yinyɛ. Nŋwe Orin ŋa eewo 22, kikan wa ki 3 naa 4 kan, be wo, ewo tse kan fu wa de atsi kalɛ. Nɔ Ɔɖaye naa ti wa yinyɛ. Bo dzɛ ni Boba naa ti wa ni nyɔ wa ni ɔni naa tuku, ɔni naa nyi kilikili fuu, ɔni naa tsɛtsi, nbo wa naa ti wa. Okpi ɛ ni dzɛ ni bi o ko kɔ ni nnɔ ile Ɔɖaye, o ko tse nkan yee bɛɛ ko kpigbo Boba tsi ko ni fɔ ni nɛɛ wa bɛ. Ki tsɛtsi wa kpe mi wo na, n temi nɛ. Tsi kalɛ, a ka, a ya, ko awa n do ni ya fɛ, tsi ko wa kan na mi fu mi kai. Ko kan wo ni ya fu mi kai. Ba, tsi. Na lɔ ni, O san, kutsɛ nya, na bi akɔ wo, na mi tsa akɔ alɔntɛ. O san, adzɔn ikpɔ na baye. Ndzo ŋa afɔ anfɛ ya. Ndzo ŋa afɔ. Ndzo lɔlɔ mi ŋa wa tsa ko nya, kini afɔ ti gbɔ ka yi. Na lɔ yi. Akonya dire Agbadza. Agbadza nɛ ni nɛ. Akonya dire ɔwɔ Tukpa. Ɔwɔ Tukpa, Kutsɛ. Adzikpo. Nɛ ko mɔ ko na wa. Akoto. Nɛ ni nɛ. Tɔba. Alako, a ko lɔ n be nɛ nɛ. Akoto ŋkɛ ni. Buba. Akoto ŋkɛ nɛ. Kiki awlo. Ore wa. Akutu. Bɛlɛnde. Osa. Ayi, mbele na fo karo fo. Ndo kan wa, n fɛ fu atsa, o ko na nyi Ɔɖaye. Ndo kan wa ki do ya ba ya, o ko na nyi Ɔɖaye. A ko na nyi Ɔɖaye. A ko na ndo kan ba fɛ, tsi a ko na nyi Ɔɖaye. Oni kiti, ça, c'est une réalité. Mbɛ na, na kɔri alɛ o. Alɛ o, alɛ, alɛ o. Alɛ o, alɛ, alɛ, alɛ o, koe, koe. Ɛni ba dɔn bi? Oni kiti bɛ, ndo nyɛ nɛ, ndo kori sira mi, ndo, mbɛ no se ndo alo wa. A ko nyɛ ndo nyɛ, tsi nyi Ɔɖaye. Ŋɛ dzɛ a naa gbe, kabra no, a naa gbe kana gidi, kana bɛ. E tse bi wolii. E naa dzole nɔnɔ na, n kɔfɛ temi naa wa. A naa gbe kana bi ɔnɔ kɛ bɛ, tsi kana bɛ si bɛ kana kan. Kana di bɛ. Nɔnɔ tso ya naa di fun abi. Ko dza fari ma. N dzo nyɛ ba ye, a ko nyɛ kɛ dzi nyɛ tsi nyi Ɔɖaye. N tsa. A ko n yɛ bɛ ba ye, a ko kana bi tsi kan. O mɛ bi tsi kan bɛ si. Dza ki di nyo ma dzo. A fɔ ni ye. A ko ni a lɔ bɛ. O ma bu mɛ tɛ o. O ma bu mɛ tɛ o. Bɛ ni. Ndo kan wa, ni tama inye ba ke kakere bayi. Ee, toko ma tse kpanu kpanu we. Alu ne mo ba ntse. Na mo dzɛ bɛ ni. Ɔna mo ti lo ba ti fu a mo ko na. Ye, o dzɛ do Ayititɛ. O dzɛ do Ɔtukpa. O dzɛ bo ta yɔ wu tan bɛɛ na mi, a dzi tsu ta ni bo, a dzi bo kan bɔ ni lu na bɛ kɔrɔ si. Tsi a kaa to na bɛ ɔrɛrɛ. Tsi ɔwɔ aka, o ta naa lu ɛ. Ndzo nyinyi wa, ta na ko nyi kɛ bɛ la ko nyi Ɔɖaye, ɔ fu mɛ tsɛ o. Mɛ tsɛ. N bɛ, o ti dzo kpo, na ko dzo, tsi nyi Ɔɖaye, o wa ni, a ko wa, janga, ye nya ya ko nya lu nɔmbɛ, a ko ma, ne nyiwa, ne nyiwa, ne nyiwa. Ba na ko nya tse rɔ kan, a ko ma na ya, o ɖi nɔmbɛ oŋu, a ko fɔ kɛ mi, ndzo kan wa, a ko ya n dzo na. Ɔ fu mɛ tsɛ o. Ɔ fu mɛ tsɛ na. Afɔ kan ye ma bere ŋɛ wa ni dzɛ ni. Bayi fe, ki ta ɖi ɛ, ki tse tana, orin fɛ na ko kpɔ nɛgbɛ wa na ni. Ki tse tana, eke nya, kiko ofɛ nɛgbɛ nyi na ni. Ɛgbɛ Assemblées, ɛgbɛ Batisi, ɛgbɛ Pentecôte, ɛgbɛ Brimani, ɛgbɛ Katoliki. Ki tsi, amɔ ko nya o, ba ife dɔ ka tsi, agbada ko ta ni. Na mi, dangbo ko dzi nɔ ko, bɛ kɛ ba na. Ana gbɔbɔrɔ. Dzi ko, dangbo ko dzi nɔ ko. Gɛdɛŋ, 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 bɛ. Kɛ tsa ko nya ni bɛ, ɛgbɛ Kristo wa na na, mɔti ibadi ɛ. Ɔgbɔ. Nyɛ ibadi ɛ n dzɛ ni, ti ba gulɛ, atsi ɛgbɛ ŋa lɔ ɛ. Ɛnɛ ye a na ka gbɛ wa ni. Ka dire ɔna orin kikɔ fu ɛgbɛ ŋa, ɛnɛ ye ŋa na dzɛ aledzo ŋa. Mbɛ nu titi, a na ba kɔnɛ, la ko ba ɛ na ka ro mɔ nkɛ, ka dzɛ nfɛ turu lɔro. Abi na mu wan ko fɛ ya. Anɛ. Amu ro wan fu a. Temi e dɔn ku na. Amu ro wan fu a ne. Osan, n tɛ ya. Ɔna ko tu sɛ fɛ. Na fɛ ni ko ma ro. Bawoni ka ma ro. Ni ko bira ko ɛ, wa kini o ti ni, ani ko pe nkan mɔ. Ani ko pe nkan. N fɛ wa, a ko ko ya gbo tsi nyi Ɔɖaye. Lu tɛ kɛ ye, ko gbɔ nkan fɛ. Ki bi kɔnsɛ fɔ. Ki fɛ wa ti. Ki bi kɔnsɛ fɔ. Ki bi kɔnsɛ fɔ, bi ɛnɛ ye onyibo wa dzi kɔ ɛ fɔ, a ka du wa ki n kɔ wa ni. Nɔ n sere ti wa sɛ wa, n ta ya ni, iya bi na, a ko nyi Ɔɖaye. A ko ma bɛ. A ko kpe kan. Kutsɛ ni ti. Ɔ fu mɛ kɛ o. Kutsɛ. Ɛ wi. Mama, mi dzɛ ni. Ilu wa, a tsa mɔ fu ɔnya kan na, wi wa na dzɛ ɔma Ɔfɛ. Ɔma Ɔfɛ. Bi aŋa wa fɔ, bi o wa fɔ Ɔfɛ fu ŋa. O ko nyi tsi a mu ilu mulɛ tsi a n gboŋu fɛ. Okpi ɛ ni dzɛ ni Ifɛ ɛ di anu fu. Tsi bi o dzɛ ni ɔmana wa ŋa, ikakpara ye ŋa yi fuɖa lɔ ni otere ode ŋa, ni ŋa bɔ wa nle na, aŋa ka ri awa ye wa nle ŋa ro ni ɔkan gidi, a wa ra lɛ nɔ, ɛŋɛ, ɛdzɔ-afɔ yɛ bɛ, ɛdzɔ-afɔ yɛ o kpa eyi kikpɔ kun, o ɖi aɖɔkpɛ ni nɔmbɛ, nŋɛ bɛ a ri la ko ɛ, bi o wu Ɔɖaye, a na ko dzi wa ŋgbe ni. Ifɛ ŋa. A ko la, a ko, ɛnɛ lɛ igbagbɔ wa, ko wu oŋu igbagbɔ ni titi ɛ ko. A ko nɔ ko. Ɛgbɔ ya. Ɛnɛ na kara lɛ tsi ka tɛ si nta ŋa nlɛ fɛ, a ko nɔ ko. Afɔ la ko nɔ fɔ yɛ o. Afɔ yɛ fɔ bi ɛ ko tsa fɔ ale ma. Ndeneni kutsɛ aruba. N tse iti. Kɔri ni nkɛ fɛ ko ka fɛ fu. Nkɛ fɛ ka fɛ, to n kɛ si dzɛ ɛfɛ. Ao! Edige o, osan, n tɛ yi da, o le ko fɛ fun. Esan fare kan, o ni, eta yɔ bu ɛ, eta yɔ bu ɛ. Eta nɔ gbɔ o. Eta nɔ gbɔ o, kan fun a ka ye. Atsotitɔ. È ɖu kpɛ ayititɛ fu Ɔlɔdzɔ. È ɖu kpɛ ayititɛ fu Ɔlɔdzɔ. O dzɔ ni ka nyi ɛ, ɛnɛ ye a ma, afanu a. N de n de ni. E ɖɔkpɛ fu Ɔlɔdzɔ ŋu adu. Ɛtsɛ. Ekpa adu ki nyɛ. N de n de ni. E kɔrin titan kan fu. E kɛ nyɛ do a, ti e tse duku, ti a ba la ko aru si nɛ. Bɛni. Ɛtsɛ. Ɛtsɛ. Ifɔ mu nɛ ɛtsɛ o. Ɛtsɛ. Abala yi na kan lɔ ewo.